Azul merra fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara kunwi akked twaculin-nwen, wid i d-yeṭṭafaren Tafat Asirem s yal tama. Aql-i gezzmeɣ lebṣel. Donc aql-i deg uxxam n weltma, ma twalam tafat tenqes ciṭuḥ, axaṭer ur sɛiɣ ara tafat-nni i s-id-ttfilmiɣ akkenni. Ouais. Tura s-agi ad teẓrem belli qu'il y a une différence par rapport ar tjerrayt-nni sxedmeɣ akken akka deg tafat. Mɣerruba, amek i s-teqqarem? Kra les régions, yeqqar-as tajerrayt, ilaɣu. Donc, ass-agi aql-i deg uxxam n weltma, argaz lɛali akked Kusay ruḥen ar Paris. Sɛeddin akken kra n wussan di Paris, donc nekkini serseɣ-ten kan deg la gare, nniɣ-as i weltma ar ɣur-m ad sweɣ lqahwa. Donc, pṛufiɣ-tt-id tesseḥluli-d arekti. Ad nexdem tagzart deg umsal, i s-neqqar nekni. Llan widak i s-iqqaren tacebbaṭ, kul yiwen amek i d as-iqqar. Ha-t-an. D arekti. Mi nxeddem akken i lemḥaǧeb, weltma teffeɣ bac ad teqḍu, nekkini qrib ad zewreɣ akk d acu i zemreɣ ad zewreɣ. Meɛna init-iyi-d kan ɛnayat-wen, tikwal ma yili walbeɛḍ zdat-wen, rrif-nwen, neɣ ma mačči deg uxxam-nwen i tellam, neɣ yettɛerriq-awen akk ccɣel. C'est comme ça, ayen ad txedmeḍ akken lḥaǧa-nni, ɣas tessneḍ-tt, ad tuɣaleḍ ad k-id-ikcem ccek deg-k, ad s-teqqareḍ est-ce que akkagi neɣ mačči akka, mahat mačči akka, aya, surtout ki beaucoup plus ma yili quelqu'un zdat-i akka i d-ittmuqul mi xeddmeɣ ccɣel. Teẓram, ttpelyin ifassen-iw, ttpelyin leɛḍam-iw, ttuɣaleɣ ur tt-issineɣ ccay walu, iqiḥ. Donc tura akka qqareɣ-asen, mi kemmleɣ akk jemɛeɣ akk tiwerktiyin-a, i qqareɣ-as tura akka, tellement qrib deg uxxam n weltma, dans ma tête, pourtant nekk d weltma, c'est pas zeɛma ki ur nettemwali ara, neɣ ur nemyussan ara, mais bon, c'est toujours akkagi. C'est un réflexe, je crois, aṭas i t-yesɛan, lɛefsa-yagi-na, mačči ala nekkini. Mais init-iyi-d di les commentaires ma kunwi ki tettwaxdamem daɣen, neɣ xaṭi. Donc, dagi yesɛa, ami d-rekmen akk waman-agi, nerna-yas lebṣel-nni. Xemmeɣ-as dagi tlata tebṣlin. Ṭumaṭic tekkseḍ-as iclem, neɣ xaṭi? Ouais. Iclem akk, i tata tgezm-itt-id akk d tareqqaqt. Donc, ad terǧu ad iɛawed yerkem. Txedmeḍ akk ar daxel-agi. Donc, nxemm-as ar daxel-agi, neɣ akken i d-awen-d-nniɣ seglina. Lebṣel, nekkni negzem-it akk akka d amecṭuḥ. Taɛeqqayt n tmiṭuct. D acu i d aṣṣan-a tura? Ay, yella tlata taɛeqqayin i sxedmeɣ. Tlata taɛeqqayin n tmiṭuct. Terna-as la tomate concentrée, terna-as ifelfel. Terna ṭumaṭic ṭebbaḍ, txemmet, terna-as ifelfel la poudre. D aqerḥan neɣ d aḥlawan? Terna-as leḥcic igezmen. Ah, terna-as leḥcic igezmen. Ha-t. Non, pour l'instant, xemmeɣ-as aḥlawan, après. As nxemmeɣ. Ḥaǧa ara cṭuḥ uqerḥan da. I lmelḥ txemmeḍ-as neɣ mazal? Cfiɣ. Lemleḥ. Ya, amek i d tazeggaɣt ameckas. Mazal ass-a. D acu? D ifelfel. Sɛiɣ ifelfel azeggaɣ. D ifelfel n tmurt. Ouais. Wagi d aqerḥan cwiya. Susem di kaki, wagi n tmurt ayen. Wagi n tmurt. Déménager. Ah, c'est le kiki. Kiki, ana Malika. Tmurt, c'est le kiki. Steɣzel Ɛemmar, ana Malika. Atan tagi nečč ifelfel. Tmurt. Ttnerni kan cwiṭ parce que ilaq ad s-nexdem ifelfel. Liniya. Ouais, c'est ça. Siwa. Ya, xmas d taxsayt-agi, ternuḍ-as-d tivitest-agi. Nekni nxeddem tivitest, ilɣa n tivitest, donc tagi d tivitest n akk tamecṭuḥt, tettak-as-d lgu, tettak-as-d, bon, d tamiṭuct i tgezmut ma fell-as, tettak-as-d lgu, ack-itt. Nekni taxsayt, nekni tagi ma neqqar taxsayt, mačči les courgettes, ah. Yuɣal, cku kan akka. Yugad d ṭumubil. Ẓer ṭumubil yugad. Ad yeddem weḥd-s. Tesɛim belli tessewway aṭas weltma-m. Ma seglina tenniḍ-asen kudu sɛa tettnam. D ṣṣeḥ, seglina. Tagi d deuxième partie, ha. Nxeddem-d la partie tamenzut. Ah, donc, seg-a i yettaṭṭaf akka. C'est pas ça, tfilmiḍ ara. Parce que d tamecṭuḥt lḥila. Voilà. Les boulettes-nni nxemm-itent ciṭuḥ d timeqranin. Tagi d tagammilt n warrac imecṭaḥ. D abermisal neɣ d maqaru? Bien sûr, la touche finale, d nneɛneɛ. Nsut, mačči la touche. Nsut. Après, yelha ma ternuḍ akka nneɛneɛ aquran à la fin. Mais mmektat-id kraḍ centimètres neɣ tameqqrant i ɣ-d-ismektan. Tura, direction tarbut. Du coup, tagi d deuxième partie, hein. Tura netteddu kulci deg tarbut, ass-a. Lḥamas. Lḥamas. Tekkes-d akk ayen i d-tekkes. Ih, d wid iḥemmlen akk ad yečč wagata. Nekkini. Teẓram yerna nnan-ak zeɛma wagina, win ur yejwijen ara, ma tis setta akka zeɛma, yejweǧ d acu akken-iw? Ad wet lgara n tmeɣra-is. Ad wet ugeffur, lgara ineqqer. Lekdeb. Ah, lekdeb. Tefsut d iṭij. Surfet-iyi, mačči d aseqqaḍ, bɣiɣ ad ken-id-seqqḍeɣ, mmi. Yerna d taqraḥant. Surtout mi tt-nexdem akka, nneɛneɛ aquran à la fin. Taxsayt-nni tekkes-as-tt-id akk weltma. Bon, teǧǧa-tt deg telqaɛt teccuyt-nni. Akka i wakken ur tfetti wara mliḥ, mliḥ daxel-ina. Yerna ma ur tettenṭaḍ ara deg telqaɛt tmermiṭ. Ouais. Voilà, vu que lḥila-inu ur tefsir ara mliḥ, on fait comme on peut. Ha-t-a. Comme les immigrés. Voilà. Mais c'est cool, الحمد لله. المهم، le goût. Le goût. Cun deg tegzert-nni teffeɣ-d, ay ack-itt d taqraḥant d taẓidant, ay, ay, yemma, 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 yemma. Donc, alammi d tameddit akk lǧuhat lxemsa n tmeddit, ciṭṭaḥ urekti-nni mazal akkenni, txemm-it-id weltma d timsemnin akka i wakken ad tessew lqahwa. Donc, ur d-iniɣ qim di lehna lxir, ar tikkelt nniḍen. Ah, nekkini d tagi kan ara sweɣ. Iwa. Ɛad ad d-ikaɣ la confiture, lemsemmen. الله يبارك. الله يبارك. Bon, كاين اللي يفكو الصغار يفكين كينيا. الحمد لله غالا. Confiture la nature. شوف هاد الشل ديدي. المسمن. ما. المسمن. ايوا. لا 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 لا. اللي واش بغيضة ديليا.